अरे बाप रे, अरे बहुत जोर से दर्द कर रियो रे। अरे आज का बाद नी जावां रे ब्याव में। बाप रे बाप, मैं दाई जी, मैं नी जावां अबे तो ब्याव में। अरे दाई जी रे, बहुत जोर से दुखे रे। अरे बाप रे बाप, अब कई होएगो? हैं? असो कई होगो नी विशाल, काको लंगड़ातो लंगड़ातो चल रियो, और असी कई रियो आज का बाद ब्याव में नी जावां मैं। अरे बाप रे, आज का बाद छोड़ दूं ब्याव में जानो। अबे भले कई को कितनी कई के, अपन ब्याव में नी जावां रे, बहुत जोर से दर्द करे रे। अरे दादा, थारे कई बताऊं, मुड़ा भी नी रियो रे। असो कई होगो? अरे, अरे बाप रे बाप, अरे बहुत जोर से दर्द करे रे। ओ थारी, ये विशाल दा असो काय से करांज रिया? कोई छुट्टी नी रे इनके? तो पेट से तो नी होगा यार? कई मतलब करना, आपको महीनो चल रियो? जाके पूछूं यार। मुड़ा भी नी रियो, असो कई होगो यार, और काका ब्याव में नी जाएगो तू अबे? अब नी जावां रे ब्याव में। बता सरी, ब्याव में नी जाएगो? कई कस लड़ई तो नी हो गई? अरे नी हुई रे लड़ई। विशाल दा, काका महीनो चल रियो? अरे महीनो नी चल रियो रे, थारे कई बताऊं मैं। पर हुयो कई, काय सर करांज रिया? हाँ, हाँ, बताओ ने। अरे असो हुयो, काल सांझे मैं ब्याव में गयो थो। ब्याव में गया था? जब तो गुलाब जामुन बनी भाई यार, अन रायतो बन्यो थो नी बन्यो थो? अरे हाँ, बनी थी रे गुलाब जामुन भी और रायतो भी। रायतो बन्यो थो? फिर तमने खूब पियो होगो रायतो यार, तमने दोना फाड़ जाएगा। तम फिर करांज काय सर रिया यार। हाले बताया नी यार, तू करांज काय सर रियो बहुत देर को। लंगड़ा लंगड़ा के चल रियो तू? अरे तो हुयो यूं कि मैं कल सांझे ब्याव में गयो थो, तो दादा भाजी बनाया था, पनीर का गड़ा। पनीर का गड़ा? अरे बहुत अच्छा लगे पनीर यार, तम म्हारे नी लेग्या मांडा में यार। अरे ले चलता यार। अरे अच्छो रे, मैं तमे ब्याव में नी लेग्यो रे, नी तो तम भी म्हारा कई से लंगड़े लंगड़े चलता। अरे बाप रे, बहुत जोर से दुखे रे ना, माय भी नी रे ना मुने। ओ थारी, ब्याव में जाना लंगड़ो जाए? हैं? कई वहाँ कई लंगड़ी कुदाए कई? अरे दादा होन, तमे लंगड़ी घोड़ी सूझ री, म्हारे ना जी। अरे बाप रे, दर्द हो रियो रे। मारी हालत मैं ही जानूं रे, मार से तो नमा बेठा भी नी रियो। ओ थारी। ओ भैया, मसो तो नी है ना? हाँ यार, पूछ, पूछ इनसे। क्यों दादा, मसो तो नी है? हाँ यार विशाल, मैंने तो सुनो, में से खून भी आया। और दो के नी, खूनी मसो के है। हाँ। मसो? अरे यार, मसो असो नी हुयो यार, मारा क्यों मजा ले रिया मारा? मसो नी है? तो फिर हुयो कई, बता सरी मारे। अरे तो दादा, हुयो यूं कि मैं कल रात ब्याव में गयो, भाजी बनाई थी पनीर की सब्जी, और मैंने तो खूब पनीर खायो, खाएगो, खाएगो। और दादा, 4 बजे रात सीधो टट्टी आई, टट्टी का डब्बो लेके गयो ने, म्हारे नी मालूम थी, म्हारा घर का बगल में है नी, सरसों को खेत तो है, लंबा लंबा फांसा था। जसो जाके बैठे जो घुस्यो, जसो मारे तो नटुक दर्द हो रियो रे, अब नी जावां रे ब्याव में। अरे बाप रे, इत्तो बड़ो सरसों को फांसो। और इत्तो बड़ो यूं घुस गो ऊपर ही।